Taya na kong weteng. Oh! Ano, kira, Premature Boys? At yung lakay, lalamang ka. Nalala? Mag-relax yata, eh. Pwede ba ang borok? Ano rin? At yung ano ka rin? Ano rin? Lalamang ka. Tara, tawag mo sa akin. Yan naman, kaya nga sukaran. Bali. Nang tabalu kaya ila. Taya na kong weteng. Ala, di babago. Tama na yata. Taya na, pare. Oh. Pare, pare. Oh, andiyan pala yung Premature Boys. Bap, andiyan pa yung bonding. Ano, nang, tara minum, minum tana mu, kapali na, anong dudurutan? Napapatay, ah. Italan ko rin, Premature Boys. Tuna na naman kita. Ano, mamadwas lang asan? Italan ko saguli. Sa kabila. Eh, ala, pwede kayu ni kasi ating miminum kilalam. Italan ko saguli. Pateranan mo la. Oo. O, sige. Yung lagi, punta la mu. Oh, thank you na. Minum tana mu. Pateranan ko pa, ako. O, sige, makapera. Oo. Ah, ya. Balu mu ne ing gawan, ha? Ha? Parang oo, pera. Yaku pa. Minum tana naman. Oo, sige. Sige. Ayan, ah. O, harbing bagya, bata. Sige, boss. Nakakalume me magmasahe, eh. Ayos na. Ayan. Oh, Tamanyor. Tahimik mu. Nanano ko kanyan? Paldakan mu ku yata. Ali. Paldakan da ka, nakakabuti ka. Nawaring isipan mu. Aga ka, nakakita ang barkada ku. Sino? Kay Alvin king Timakali. Ay, tama, ito sa payat, ah, masanting a lalaki. Wa, tune Dubai ngeni ite. Malis tayo naman ka ako ite. Makasiguradu kang tatako ya kaya kita. Ha? Oo naman, eh. Duday pag iya, boss. Duday na. Bisa pa magbuka ng boss ta. Pengwelyu kaya ba ite? Na matutud ya. Matutud ne pala niyang pengwelyu, eh. Taya na kong... Ano, tinatamad nitong kay? Ba? Taya... Pwede pala. Oh, galing ko talaga. Ba, taya na kayo, pare. Eh, ano, kayu bisa taya, eh? Masabot na kayo naman. Doon na siya, pare. Taya na kami. Sino? Milabasan, depresya ang kulay ngeni. Ika, maragul ka, taya, anta. Ala, ala na. Mas pa yun, me. Aku bisa, aku bisa. Kada. Dali, dali. Ating pera, yung taya. Ala. Ay, zero ngayon. Ala makataya. Tataya, boss? Malas ka. Mapunta lang kayo pa para Borno karin. Ay, Borno. O, sige, pagkala mo niya. Ala kung pera naman. Tsaka rin siguro, makarelax yun. Taya na kong weteng. Tito Jado, wala akong makitang garapata. Meron diyan, maghanap ka lang, madami diyan. O, dali, o. Banda rito. Ay, nakita ko, dalawang langaw, o. Ito yun. Langaw. Ba, oo nga. Ating lango king buntuk ku. Bilang. Galing mo, ah. Ay, nagkana, zero na naman king weteng. O, pare, nalaran. Lango, ikit na king buntuk ku. Kaya pa, metal lang ako, dana ka? Nerbiyos ku pin, eh. Ala kung malubang aku sakit, eh. Pakulap ku, may na, eh, lango. Ano palang balita? Pwede sa taya. Ba, nang gewa mu? Kapin, eh. Kapera da rete. Kapera da rete. Damonyor. Kaya naman tinaya. Kaya naman tinaya. Minarbes lang pale na. Ipentong. Pundete, eh. Kaya naman tinaya. Abi-abi la ren, mekaharvest lang pale, karakal. Balu. Abalutan na yata diskarte, manatama kayo ng ganyan. Tatamu, kulang laging bulan deta, kami lalanda reta. Kulang kayu king diskarte kanyan, eh. Ali, mitabagat da, pataya ku. Ali ka! Pamilitan ta la reta, sayang naman, eh. Nanga pala mu kareng aliwa. Deta, mapera lang. O. Tara, puntalan ta la. Patapa mu, saguli. Di na ka, tara na, puntalan ta la. Uy, tara, sama ka. Uy, ka, sali ka. O. Tara na. Ano, ari? Ano, tayo ala rito. Boss, ayus ing masahe ku, ya. Oy. Batal ku, maningkul ya. Yan ko na pa kaya. Balik na, balik na. Di mo na, boss, pakanyan. Kita mo, balik mo yan. Kita na, boss. Taya na kong weteng. Yan ko na pa. O, masaya mo na yung mga kanini. Ayan. Hindi pa. Ano, pabarami? Kaya ako tapat, boss. Taya na kayu. Ibalik na rin naman yun, eh. Taya na kong weteng. Ala pa mu titinda ning weteng nini. Wala man, isunto, hindi, ayun, ah. Makulit mu. Hindi tayo. Na kang weteng. Yang dakal ku pera, o, e ku taya. Ala pang pataya, o. Dakal pala pera, o, e ku taya. U, mekapag-harvest king pale. Minarbes lang pale rin. Balu ku, pinyapin sa... E ku taya, e ku malwis kita. Kapal yan, yung taya yan. Boss, kung taya, boss, taya ku. Lagay man, hasam. Ali, ali ku taya. Aku pa pataya, e ku malwis ka. May mula pera ku, ah. Taya na kang weteng. O, tutal, dakal na ku man pala pera. Nung e ku bisang tayang weteng, mamialung tana. Wa, nanu namang pialung yan? Pialung. Kara krus, malagu ita. Pustahan, lati-lati mu. O, kara krus. O, balu ita, itang... Itang test kanya, Memo. O, Memo. Jesus. Ne. Tara, yan. Kara krus. Tara, tara, orbisan tayo. Sige, sige. Uli, kumausapin na. O. Yan. O, balu ita. Yan, yan. Kita naman, yan, eh. O, sige. Kita ka, kita ka. Pota silipan mu pa rin ka, eh. Uli, ikaw palang barya niyan. Yung barya mu, dakal, eh. Ay. Yawa, uli, dakal pera. Wala, ako talaga, ito, bawi. Ito pera, bata. Naku, pin, eh, parang mu pa kaya 500. Dito, dito, dito. Buka dito. 500. O. Ano na dalan, dalan? Ano pa dalan? O, atin kang utang aduang dalan kanyaku na. O, sige, sige, atin pang utang kaya. Kang utang, ah. Dali, dali. Yan ay pangalanan, pangalanan. Ano yan, iya mo? Dimo, nanong pilinan mo? Dimo, ini, tau ini, iya pin ing kara ini. O. Ini naman, Republika, iya pin ing krus. Krus. Ne? O. Ano ya, ya, pare? Kara tamu. Wa, wa, wa. Mangulapan ko. O, sige, ako. O, boss, tana, buenas taging, kuros kami. O, sige. Krus tamu, sangga-sangga tana. Ditak-ditak pa. Ditak-ditak mu. Barya-barya mu. O, taya ku 5 pesos. O, lima pa, lima pa, lima pa. 5 pesos. Ako agad mu, pali. O, game na na. Game. O. Ay. Ulit, ulit, ulit. Out of bounds. O. O. Kara ya. Ada na, kara ya. Ay, kara ya. Kara kami, di ba? O. Kara kami. Ay, mamayad tamu, pare. Mesambut tamu. Mamayad ka pa. Magkano kasi tayo? Lima, lima. Lima. Lima, 5 pesos. Lima. Lima yan. Ah, lima kayo. Lahat na rin. Tayo, tayo, wala na. Wala na, 25. O, tayo na kayo, bilis, o. Okay, sige. O, sige, kuros kami. Kuros, kuros. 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 Ay, dyan, shoot. May shoot na. Sige, sige. O, kara ke ulit. O, sige. Sige, kara kami na. Kara kayo, ha? O, kara. Kara. Kara, o. Uy. Yes, sinambut tamu. May na, pare, pinapinadan na rin. Kilala talaga rin. O, yan, sige. O, kumake pampunan na. Kumake sa akin punan. Mundang kami kita. O, sige, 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 ayo. Ayo, bilisan nyo, ha? Tignan nila, ha? Wa, bebengi na pa, ma. Alasan, borbolan na. Ika na, pre. Kulang la keng bulan. Li. Nung mulala tamu, mas mulala la. Wa, pre, de premature, mulala na, lo. Ilang kakabit, di na. Wa. Ilang mamayad kekatamu. Eh, sana, pota ni balik na tayo, ako nung ante. O, todo tana, wa, tana. O, o, balik da. O, balik da. Todo ko nung ante. Tana, ano? Wa, wala la. Todo tana. Ito, biya-biya, tana, lo, kanya-kanya. Adi, kanya-kanya, kanya-kanya. Yan ka na lang barang yan, eh. Tana, lo, da. Kulang la keng bulan talaga, na. Ba? Ipuro ko kay Banjing. Ang dali tala. Mulala la talaga. Pare, okay. Game, game, game. Game. Di ko pero anyang ginawa. Ano? Ang dala libo rin, eh. Eh, todo tana la. Todo tana la. Todo. Masaya tayo, ah. O, todo. Todo, todo. Todo na rin. Todo na rin, ha? Sige. O, kara ke ulit na. O, kuros kami. O, sige, kuros kami na. Kuros kami. O, sige. Akakatas me, pare. O, kabit. Ba, e pa man dinu pa, e. Ba. Kabit na open. Iwas yu ke pa. Manibat nandin kayu, miyakadwa na kayu, babayaran da kayu. Ini mu man tali nga ini, be, kekami. Sige, iwas yu ke pa. Pagbigay tamu. Wa, mahal yan. Isipan nyo, mahal Pilipino. Pilipino, nang paboratan, nandin kasi, nandin kasi, ilay tutod. O, pero ba't nga namamayad? Tamu la mamayad. Hindi, kara, di ba kara? Wa. Ini, yang mamayad, bulat. Ito apa mo? Wa, ilang misa mo? Kukurenta na la pa. Kurenta na. Salita na itang pale tamu, karang. Tapale mu, karang, silang abang-abang ta. Salita na. Kasi kasi panakitan, pare. O? Ako na kaya. Mulala la talaga, kulang la talaga keng bulan. Wa. Pero taka na naman, pare. May pinatakan yan. Ali, paninum tayo naman din, tsaka ako lelera 500 pa si Bay. Oo. Eh. O, lalay mo pa rin. Sabi ko, ketang alkansya. O. Bante, o, libu tana paninum kanya. Tama, tana naman kanya. Mali mu nga alak din, kan. O. O, balat pa may nga. Ay, ya, ya, may yan yung 20. Ah. O, tara. Ah, tara. Mulala. Iba na naman kami. Apap, apap. Apap.